Tamazirt-nneɣ, Rracidiya, Tinɣir, Warzazat, weltma-tneɣ Wafa. Ntra ɣ nnayb lbarlamani Lḥasan Bennwari ḥma ad d-yas ad yuc derɛ ttakrim i Saɣru Band. Iwiz aɣ-d igan awal iɣudan, agdud igguten iḥaḍr i yiwiz-ad lli tsmyal tamsmunt Tayri n Wakal ɣ Tiznit, s tmelda n usfuglu s yiḍ n Innayr. Tamelda lli ɣ as srsen Imaziɣen tazdayt lli ten-ismun d wakal-nsen. Ayyuz Saɣru Band, tqadan s waṭṭas ɣ tzemmar, ggin marra deg ubrid-nsen. Waxxa iruḥ Lɛerbi Mbarek, walakin qqimen ddan s rruḥ. Ayyuz-nnun. Ssimɣurat Saɣru Band. Ayyuz Saɣru Band, arrac-nnun. Aytma d istma, ɣamayat ɣ iwiz n ɣass-ad, yan imik tanaẓurt Faṭima Tactukt. Tanmmirt. Ad qadawen. ازيكم؟ Ça va ? بخير، thenna? كلشي بخير؟ الله يبارك فيك. Ɣass-ad nssmɣr-k ɣ useggas-ad. S lmunasibt-ad n useggas-ad amaynu 2964, s mamnk as issyafa Saɣru Band? Nssirim aseggas ujdid-ad amaynu ad d-yawi mayd iḥlan i kullu afgan, partout dans le monde, et surtout afgan amaziɣ, i Tmazɣa d diaspora dinna akk llan, aseggas iɣudan, aseggas ifulkin, i winna ttiẓiren lidaɛa n tmaziɣt, i winna ttiẓiren kull, i winna akk igan amaziɣ, et partout, tanemmirt, ṣaḥit. Aseggas amaynu iɣudan i yimyannayen ɛezzanin, berrkat didneɣ. Saɣru Band, tmeẓẓiyt sul, tgit yan uɛerrim imeẓẓin, ṣaḥit, ayyuz. Ṣaḥit. Ayyuz, ayyuz. Wa kemmi. Ayyuz. Sul nannay-k s mamnk as tturart neɣd s mamnk as tɣennit ɣ iggi n lminaṣṣa, ɣ tfuglayt meqquren. Oui. Yaɛni nra ad nissan s mamnk as tkecmt s ubaraz n tẓuri. Taẓuri, is meẓẓin, ouais, c'est ça, ouais, c'est ça, si tmeẓẓiyt. Depuis l'enfance, on était inspiré par des artistes, des grands artistes. On faisait de la musique, des styles musicaux, qu'ils soient proprement amazighs, neɣd influencés par des artistes, il y en a universaux. Donc c'était si dinna, on était ici, si tmeẓẓiyt, voilà. تبارك الله عليك. Yaɛni s lmunasibt-ad n useggas-ad amaynu, Imaziɣen ɣ ugens n tmazirt ula beṛṛa-ns ar sfuglan. Oui. Yaɛni kraygat tasga, oui, s tɣarat-nns, ɣ Rrif. Yaɛni, bien sûr, Rrif, s melsa-nns, les Touaregs, les Kabyles, s melsa-nns, s tiram-nns, c'est ça, ouais, s uɣennij-nns, ɣ Laṭlas nitni, ɣ Sus nitni, c'est ça, ouais, ɣ Ṣṣeḥra nitni, ouais. Il suffit que les politiciens auraient du courage, parce que ça devrait être vraiment officiel, officiel. كاين، كاين. Ay lɛid lwaṭani, ayyuz. Iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Ayyuz-nk. Ini kunni s mamnk as tsfuglam neɣd as tḥtafalm s lmunasaba. Iwa, nsnwa imensi, da ttggan mezyan, سبع خضار da as ttinin, d imensi. Ar gis tteggam aɣṛmi? Voilà, ouais, da t-ttggan ɣ seksu. Il est dit c'est un truc, wenna t-yufan, la chance, da ɣur-s tili la chance. Imma kiyyin, tufit ijj uɣṛmi iseggasen-ad kullu? Ḥṛam, urjin. Walaynni j'ai de la chance vraiment, j'ai de la chance parce que l'art, Yaɛni waxxa ur nn tufit aɣṛmi, hati dar-k, dar-k beautiful gift da as ttinin. تبارك الله عليك, yaɛni waxxa ur nn tufit aɣṛmi, hati, iwa, tgit, إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. Tgit aseɛdi. Lmut n Lɛerbi, at irḥem Ṛebbi, yaɛni is ur yatter f trabbut? Yaɛni is ur tbidd? Normalement lmut yaɛni, surtout, fhem, kunni, bien sûr, ṣṣuɛuba, bien. Afad ad daɣ tsirim, ad daɣ tsirim, yaɛni tarabbut n Saɣru Band. Perdre quelqu'un qui a le poids de Nba, son charisme, yaɛni sa façon de faire, c'est vraiment quelque chose de tragédique, voilà. Mais il faut continuer, il faut qu'il soit heureux là où il est, donc on continue. Ouais. تبارك الله عليك. Tarabbut n Saɣru Band, is dar-s amaynu? Bien sûr, bien sûr, bien sûr. May igan amaynu? Rad ilin itwilin ujdid, des albums, des nouveaux albums, rad ilin des duos avec des artistes. On vient de rencontrer Zahra Hindi, il y a quelques, il y a l'occasion, Zahra Hindi d Mitsul. Des artistes yaḍnin, Tinariwen, il y a le désert, et Tinariwen, le blues. Donc il faut aller jusqu'au bout. L'art, il y a toujours quelque chose à faire, et tant qu'il y a des gens. Yaɛni tennit mas d ɣir lmazj ɣur neḥla, neḥlu ɣur-s, donc, yaɛni iɣ d tskrm amr ɣik-ad, rad awen-ifk nnajaḥ. Bien sûr. Ouais, espérons bien, espérons bien. La réaction ɣur le public, ad iɛjeb iwdan, ad t-yiri le public. Yaɛni ra ntteqqel ɣilad s umaynu ɣ dar trabbut n Saɣru Band. Ṣaḥit, ouais. D tnaẓurt yaɛni. Ad ur tezri, macku liɛlam ḍaruri, l'accompagnement, la vie, ḍaruri, d'un artiste, et surtout je viens d'une zone, le sud-est, هي شوية marginalisée, je vais pas dire marginalisée, mais il faut faire des initiatives, il y a vraiment des talents, il y a vraiment des gens qui font. Yaɛni تبارك الله عليك. Tsawelt yaɛni s mamnk as tswangemt neɣd as tfekkert afad yaɛni ad turart yaɛni d tnaẓurt Hindi d inaẓuren yaḍnin. Yaɛni s mamnk as nn tucka lfikra-yad? Non, normalement, da nskar la musique. On est jeune, ce qu'on voulait, ma nra akk s izwar, nra nskr yat llemsa iḥlan, ad nawi de plus pour la musique. On va pas dire amazigh. Oui, je chante en tamazight, mais la musique, c'est un langage universel. Quelqu'un peut, iɣ ad isell n'importe qui, il va être attiré par le style, il va aimer la musique. Imken, on veut apporter quelque chose de plus. Tɛjeb i medden. Voilà. Yaɛni tram ad tawim yan stil amaynu, c'est ça, lli s ra sis tettmiyyaz trabbut-ad n Saɣru Band. C'est ça, ouais. C'est ça. تبارك الله عليك. Ɣ mad izdin s tturat neɣd s tyssi n tmaziɣt, timyurin tiqburin, is aɣ tennayt mas ɣ darun kunni ɣ tmazirt n trabbut n Saɣru Band, d Mellab. Kullu, kullu, Mellab. Kullu tamaziɣt. Tini ayyuz i tmazirt, ayyuz. Mad asen-tinit? Asen-iniɣ, wa feṛḥat, tcemcat, semcat. Feṛḥat tini bahra. Iḥla lḥal, إن شاء الله. Iwa ad ur tettum, ad awyat isin bayd qqsen ddan barc, hati fawen tiṭ, dinna nekkat, lmuhim iḥla wawal. Iḥla wawal ɣemklli s tennit. Ssaɛt lli sqsaɣ-k f tyssi neɣd tturat. Is aɣ tennit mazd yaɛni nntnti zund tifuglayin-ad fulkint, rad amẓent ɣ tturat-nneɣ, ɣ tyssi, is aɣ tennit ɣ tmazirt yaɛni is mmutent lbɛḍ n tmyurin ɣ darun neɣd sulent? Nekkin ad siwleɣ xef mon point de vue, ce que je pense. Il faut accepter le changement, il faut évoluer parce que le monde, il est en évolution, donc on évolue aussi. Yaɛni walakin ixeṣṣa timyurin-nneɣ tiqburin gisent nameẓ, ncebber gisent. Ouais, ouais. Rad iniɣ ayyuz, ayyuz i Imaziɣen ɣinna ɣ llan, rad awen-iniɣ aseggas-nnun amaynu iɣudan, berrkat didneɣ, rad as-iniɣ tanmmirt i trabbut n Saɣru Band. Ṣaḥit, tanmmirt-nnun. Ɣ ubrid iɣudan, berrkat didneɣ, iwiz isul, timensiwin. Ṣaḥit.